Shiga madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwi pyaw simsa, shimlum mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng nga malai, kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, December shata 7 ya laban bat kru ya shani re, Jinghpaw shata Kala ta praw 7 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang hte, htunghkring aja amyu sat lamang, dai a hpang hkrum sup shata ai lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Patrick Nawlang Zaja Awng kaw nna Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Nam mali kata e jahtau ai nsen gaw, dai Madu a lam lajang mu, shi a lam masun ni hpe shading mu, hkaraw hkawawm shagu kaput lu na rai nga ai. Bum hte kawng shagu hpe daw kau lu na rai nga ai. Magaw ai lam ni hpe shading lu na rai nga ai. Machyawk marawk re ai lam ni hpe shara lu na rai nga ai, ngu nna Luka laika daw kaba 3 daw kaji 4 kaw na 5 hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw du sa ladaw hta lahkawng ngu na laban rai nga ai. Shawng nnan mabyin lam langai mi hpe tsun dan mayu ai. Moi kalang mi hta grai lak lai ai madu wa hte madu jan nga ai. Shan lahkawng gaw grai myit ngwi myit pyaw simsa ai hte nga lai wa ai. Dai zawn rau nga nga ai ten hta madu jan gaw ma hkum byin wa ai. Rai tim, shi a madu jan gaw lai wa sai ten hta mawng ana machyi hkrum ai a majaw, sisi ga lajang da ai lam mung nga ai rai nga ai. Dai a majaw, gun taw nga ai ma mung asak hkrung na lam yak nga ai, jam jau hkrum ai, kanu hta mung hkam ja lam lani hte lani sawng wa ai zawn rai nga ai. Tsi sarawun mung myit mada lam nau n nga ai, gara hku mung n mai byin sa na re. Dai majaw, si na mung teng na daram rai nga ai. Dai majaw, shan la shada da bawng ban la nna, bumga de mahtang sa nga mat na matu, dawdan jahkrat ai lam galaw lai wa ai. Hpa majaw nga yang, magrau grup yin ni a tsun ai lam hpe shan gaw n lu hkam sha ai, n pyaw ai a majaw, myit zim nna simsa ai bumga de mahtang wa nga nna, hkai sun ni hpe galaw rai, ngam nga ai aten hpe jahtum na matu dawdan let sa nga mat ai rai nga ai. Bai shan la a hkap la da ai lam langai gaw, masha shagu hta si na atsam hte sak hkrung lu na atsam nga ai, ngu ai hpe hkap la da ai mung rai nga ai. Ndai mungkan uhpung hta nga taw ai ni hta chyawm gaw, shan lahkawng hkap la da ai lam zawn re ai myit ni yawng mat wa hkra gunglau ginjang taw nga ai lam sha re nga nna mung hkap la da ai rai nga ai. Dai majaw, bumga de wa nna, shan hkai lu hkai sha rai nga nna, shada da n-gun jaw hkat rai, akyu rau hpyi ai hte, hkam ja lam hte seng ai hpe e rau jawm jahta, lakawn lanawn hkat rai nna nga lai wa ai. Bai nna e, masha ni shan hpe tsun ai lam ni hpe myit hta n matsing da ai sha, mara dat ya ai. Shana de rosary arau hti ai, shada tsawra hkungga hkat rai nna nga lai wa ai. Shani shana Karai Kasang a mai kaja lam hpe hkam sha nna chyeju dum ai hte nga lai wa ai. Dai zawn rai shata mi na ai hpang gaw, dai madu jan hta lak lai ai lam langai mi hpe hkam sha lu dat ai. Dai majaw, shi gaw shi a madu wa hpe tsun dan ai. Ya ngai mawng machyi hkrum ai lam kaw na mai wa ai gaw, n kaja ai myit masin kyang lailen ni, mara dat ya ai dai zawn lam ni hte bai madai htang ai a majaw rai nga ai hpe hkam sha lu dat ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ana zingli, ana ahkya, gara hku na kap wa ai, gara hku shang wa ai ngu ai hpe masha shagu gaw chye nga ai. N chye dat ai sha, atsam dat nna, lu hkra la ai arung arai ni a matu, jam jau lam ni, n hkam mayu ai zawn, hkam mayu ai zawn rai, hkap la kau ra ai, magrau grup yin mungkan ga a shuk shangut ai lam ni hpe prat hte maren hkan nna, jang jang nan hkan nang taw nga ra ai lam ni a dam ngu na hpe hkam nga ra ga ai. Kaja ai ngu nna shadu da ai lam ni gaw, hpang jahtum e n kaja ai hku na jahtum bai tai mat wa ai. Rai tim, myi shawng e tsun lai wa sai ga shadawn mabyin lam na ma kanu gaw, magrau grup yin a tsun bun ai, tsun katut ai lam, dai kaw na pru le mat wa nna e, myit ningmu nnan shara nnan ngu na hta htawt sit nna nga lai wa ai shaloi, myit masin nnan hte ana ahkya mahkra mai sai ai lam hpe hkam la lu dat ai hpe kasi la ging nga ai. Yawhan Baptista mungga gaw, nanhte sak hkrung nga pra ai mungkan ga gaw, nanhte hpe n gyit hkang da ai mungkan ga a agu aga re ai lam ni hpe n kaja ai lam ni hte bai htang nga na malai, dai zawn lam ni kaw na lawt lu na matu, tinang hkum nan koi yen lu na atsam marai, masha hkum ngau shagu hta nga nga ai. Myit mada lam nnan hte prat nnan hpe hpang na ra nga sai re. Yawhan Baptista gaw zaibru jang mali e sak hkrung nga nna, masha ni hpe myit mada lam ngu na tara mungga jaw ai zawn, Karai Kasang a tara lam hte nhtan shai nna, sak hkrung ai lam ni hpe asan sha rawt malan lu na matu mungga jaw ya nga ai mung rai nga ai. Yawhan Baptista gaw masha a prat gaw nawng na zawn n re ai sha grau nna kaja wa lu na matu, lam byeng ya ai wa, masha ni hpe sharai ya ai wa, masha ni myit mada nga ai dat kasa wa rai nga ai. Ndai lam hpe Yawhan a laika daw kaba 1, daw kaji 3 hte e 15 hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Madu Yesu shangai poi ngu na Hkrismat poi hpe kaja dik galaw lu na matu, mabyin lam ni hpe mabyin lam hku hkap la nna, tinang hkye hkrang la ai lam hkrum lu na matu, tara mungga hte nhtan shai ai lam ni hpe anhte a prat na di kau la kau ra nga ai. Shangai nhtoi Madu rai nga ai Yesu Hkristu hpe anhte ni kawn kaba htum kumhpa hku nna jaw na lam kaja dik gaw anhte a prat ting hpe sakjaw ap nawng ai lam rai nga ai. Tinang a prat ting hpe sakjaw ap nawng ai lam ngu ai gaw, tengman ai tara lam kata e myit yawn myit malai ai hte galai shai wa nna, prat nnan hte bai hpang ai lam gaw, prat hkrun lam hpe gaja wa galai shai kau dat ai lam rai nga ai. Karai Kasang hkrang hpe anhte a prat hta bang la dat ai lam mung rai nga ai. Karai Kasang a hkrang nsam hpe anhte a prat hta bang la lu na matu, ndai bat na Luka kabu gara shiga, daw kaba 3, daw kaji 4 hte 5 hta tsun da ai hpe anhte na la lu sai rai nga ai. Karai Kasang du sa wa ai ten hta anhte marai hkum ngau shagu hkyen lajang ra ai lam gaw, anhte a prat gaw dingman san seng ai prat de du hkra hkyen lajang ai lam rai nga ai. Hkaraw ni hpe kaput ngu ai gaw, hkaraw zawn re ai ana ahkya mara ngu na ni hpe myit dum hprang la rai nna, myit malai lu ra ai lam shadum ya ai rai nga ai. Bum ni hpe shara shayawm kau ra ai ngu ai ndai lam gaw, rai dum ai lam ni, myit tsaw ai lam ni hpe la kau ra lam hpe e tsun ai rai nga ai. Magaw ai lam hpe shading ra ai ngu ai gaw, anhte a magaw chye ai myit masin, myit masa ni hpe shading na matu, shakut ra ai lam hpe tsun ai rai nga ai. N ra ai lam ni hpe garam ra ai, shara ra na ngu ai gaw, tinang a zai ai hte tsun shaga ai lam ni, kanawn mazum ai lam ni hpe sharai na matu, shakut ra ai hpe tsun ai rai nga ai. Masha madang shagu gaw shading sharai na nga yang, shawng nnan hkyen lajang ai lam ra ai. Shagrit shanem ai masha shakawn shagrau hkrum na matu hkyen lajang ra ai. Shagrit shanem ai masha ni gaw shakawn shagrau hkrum na mung teng sha rai nga ai. Lahkawng hku na hkyen lajang ra ai lam gaw, rai dum ai masha ni hpe shanem sharai la nna hkyen lajang ya ai. Tinang hkum ngai nga ai ni, tinang hkum n-gun lu dum nga ai ni, rai dum nga nna, masha wa hpe hpa zawn n nawn galaw nga ai ni, myit yawn myit malai ai hte myit hpe shagrit nna hkyen lajang ra nga ai. Myit yawn myit malai ai lam n nga yang gaw, nhpu zawn ahpu jahkrat kau hkrum na rai nga ai. Masum hku nna gaw, Madu Yesu a matu hkyen lajang ra ai lam gaw, myit magaw nna, lagu la, lagu sha rai, mawp lu mawp sha rai, gumhpraw tam ai ni, masu magaw ai hte num la shaw ai ni, tinang a prat hpe dingman na matu, san seng na matu, hkyen lajang ra ai lam rai nga ai. Mali hta hkyen lajang ra ai lam gaw, prat a mawru hpe hkrum nga ai ni, myit mada lam mat nga ai ni, lakawn la na masha n nga, garen gari hkrum nga ai ni, matsan nna prat a shimlum lam n nga rai, kaya kahpa rai nga ai ni a prat hpe matsan sa hkra lajang ya ra nga ai. Ndai lam de seng na gaw, Esaia laika daw kaba 41, daw kaji 15, 16 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni e, Kawa Karai Kasang gaw anhte yawng hpe anhte a myit tsaw rai dum nga ai bum, magyi magaw nga ai lam, hkaraw ndai zawn lam ni hpe agrawp mani jahkoi kau ya na matu, Karai Kasang jaw wa ai lam gaw kaba ai lam rai wa ai. Dai zawn sharai ya ai ten hta mung, hkrat sum ai lam ni gaw naw byin pru nga na re. Rai tim, myit daw ai lam n nga ai sha, Karai Kasang a chyeju hte tawt lai lu hkra galaw na ahkyak nga ai. Shagrit shanem ai hte Madu Karai Kasang a chyeju atsam ni hpe hpyi nna, shi hta kam shamyet rai nna, bai hpang na ahkyak nga ai. Ya na zawn, myit daw asum jaw ai lam ni gaw, tinang a myit rai dum ai lam ni hta e ru jung nga ai a majaw mung rai nga ai. Tinang hkum tinang, grai kam dinglai ai lam ni kaw na byin pru wa ai lam mung rai nga ai. Dai majaw, kasa Petru zawn Madu Yesu ga hpe kam nna hkan nang hkan sa ai masha byin hkra, kasi la na ra nga ga ai. Dai lam hpe e Luka laika daw kaba 5 kaji 5 hta anhte hti yu yang, mu lu nga ai. Kaning re ai gawng kya lam ni hte mi hkrum hkrum, Madu sharawng awng ai rai yang, ngai kasha n-gun dat ding rai, bai shakut na nngai, ngu nna tsun ai hte maren hkan na ahkyak nga ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpan Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra a matu chyeju dum ai hte, nang Wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang Wa kabu gara shiga hpe, anhte a sak hkrung lam hta, hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkaw sara ni hte, nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw, du sa ladaw hta lahkawng ngu na laban rai nga ai. Hti yang ai Ja Chyum mungga ni gaw, chyum mungga daw 1, Barak a laika, daw kaba 5, daw kaji 1 kaw na 9, chyum mungga daw 2, Hpilipi laika, daw kaba 1, daw kaji 4 kaw na 6, 8 kaw na 11, kabu gara shiga, Luka a laika, daw kaba 3, daw kaji 1 kaw na 6, ndai Ja Chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Kamsham ai ni a sakhkrung lam hpe, Madu Yesu shi chye ya na, tangka ni hte shi hpe kamsham, hpan da garai hpe nang dum na, hpyi hpyen shapu, hpyi hpyi amyawn, yubak mara ni yang a naw, sakhkrung nga ai dan ni hta, Madu a bungli galaw, htani htana a sa hpe ning na. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lu Mai, bai ndau ya na, htunghking ajet, amyu sazet lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai shiga hkap madat ai nu wa hpunau ni, ya, htunghking ajet amyu sazet lamang bai du wa sai hte rau, dai na lamang hta e, laika ka ai shanum La Awn Seng Raw ka lajang da ai kaw na, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a Kraw Dung Lai Ningli hte Kraw Dung Myit Shingwang ngu ai laika buk kaw na, daw hkum 4 rai nga ai Jinghpaw lakung lama ni a mayu dama kashu kahkri mahku mara ai lam hte seng nna, htunghking maje machyang ni hpe bai ginlen ya na nngai. Mayu hte dama mahku mara ai lam yan gaw, dama ni boi htum mat ai shaloi sha n rai yang, galoi mung hku sat dingrun rai nga ai. Dama ni mayu ni hpe hpu ja bang shakre ra ai lam nga yang, shing n rai, mayu ni dama ni hpe kungdawn kungra jaw ra ai lam nga yang, dingshawn shang ten, hkungran ten, mang pru ten, manau galaw ai ten ni hta mai galaw ai. Moi, hpu nga n bang lu ai, nga sumri ngu nna lap achyap hte sumri dan da ai rai yang, dai poi lamang ni hta hpu nga bang shakre na rai nga ai. Mayu ni a nta mang taw yang, dama ni gaw lupdan ya ra ai. Mayu ni gaw lupdan nhtu jaw na, dama ni gaw mayu ni hpe kabung bau langai jaw na, lupdan ai ngu ai hta, moi gaw lup hka htu ai ten re, mare masha ni dan ai, htu ai, rai tim, dama ni dan na, htu na matu, loi mi ngam da ya ra ai, dai hpe galaw ai rai ma ai. Mang hpai yang, dama ni lagaw maga hpai ra ai. Dama ni a nta e mang taw yang, mayu ni gaw shalap nga langai shaw ya ra ai. Si mang taw ai nta hte grup yin nta ni hta awa hkum, hkum sam, hkum gin ni n mai ga sha ai. Shalap nga sat sha yang, shakau shaban shalap hta lai nna, kaga ni n mai bau bang ai. Bau hpe hpu bang ai shaloi lang yang hpu bau, si htan latan ai shaloi lang yang kabung bau ngu ai. Bilaw nba, nba ya mi hpe, num nnan hpe jahpye ya yang, bahkap nba, si ai mang hpe jahpun ya yang, machyip nba nga ma ai. Hkungran ai shaloi, makyin jinggu ni hpe lap ajap hte hpan ai lam galaw ai. Si ai shani, si ai wa a nhpun nba arung arai garan ya ai, dai hpe maran jaw ai nga ma ai. Dama ni boi mat wa yang, mayu ni wan ga magawn nna, bai kau ma ai. Moi na ni gaw, tinang a dama ni a matu mara n hkra mat na, boi mat na hpe grai tsang ma ai. Tinang hta kashu kasha n kra wa yang, tinang a ningrum ningtau wa hpe num bai la jat ya ma ai. Dai gaw, ga shaka dingsa aten na mabyin rai nga ai. Dai na aten hta gaw, Madu Yesu Hkristu a chyeju tara, ga shaka ningnan chyeju tara prat rai nga sai re. Sadi dung let, sak hkrung sa ra saga ai law. Matut nna, daw hkum 5 ngu na hta, hka woi hka sa galaw ai lam hpe bai madat sumhting la yu ga. Hka hkrum ai hpan law law nga ai. Dai kaw na, numsha ni hpe shut hpyit ai hka a lam hpe tsun na nngai. Masha num re chye ninglen shut kau ai hpe, masha num hpyit ai nga ma ai. La hte num lama ma a majaw shut hkat nna, numsha kaw ma hkum rai wa yang, hka woi hka sa galaw ra ai. Numsha kawn la wa hpe shiga shawng shana ya ra ai. Shan shada gaw, pan tsun pan jaw nna shana ai. Kanu wa myit su ni chye nna shana ai rai yang, tumchyang n-gu jum makit nna shiga jaw na, ma hkum shata 4 rai yang, shiga shana ai lam galaw ai. Dai hka kumhpa hpe mali lang pai di gyit nna, shi sha ni kawn shadang sha ni a nta de hka kumhpa wa ap na, hka kumhpa lu la ngut ai hpang, ma kan shata 5 rai yang, hka woi la ai lam galaw na, hka woi na rai yang, magun shat lip hpe maga langai lahkawng gun nna woi la ra ai. Anhte hka hkrum sai ngu ai sakse rai nga ai. Woi la ngut ai hpang, ma hkum shata 6 rai yang, kan moi na, matsaw ningsang na karawng garai hpe, ma atsawm shangai la lu na matu, jaw jau ai lam re. Shata jahku shang ai hte nbat sumdaw, ra mara shajin da ra ai. Shadai gadoi na kawa, shadai gyit na shingga ri, pasi ri ni rit da ra ai. Ma ba yang kapaw na, kahtan shaman ni la da na, jahtawng htu yang na matu shan, shanam, sa hku ni hpe shajin da na, shaman la yang, muk gung ten n mai la ai. La wa nna lam e muk gung yang, dai sha hta shanat da na, mu sim yang she bai wa hpai la ai lam chye lu ai. N man na tsang ai majaw rai nga ai. Woi na ni gaw, ma ba yang, kahtan shaman gaw, kalang ta nat gun ninggang na jaw ra ai. Ya na hku nga yang, kamsham mying, chyoi pra ai mying ngu yang n shut nga ai. Shing rai, zinwa u a shan, nga shan, uri u gan shan ni hte jahtawng htu ma ai. Mase labye dusat ni a shan hte jahtawng n htu ma ai. Shing rai, naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai gam gran ya na nngai. Lamang hpe ndai kaw jahkring sai law. Ya matut nna hkrum shaga ai lamang hpe bai hkam madat la lu na ga ai. Ma, kaja nga kun? Kaja nga ai, ma e. Ma hte hkrum ai majaw kabu law, shawng nan ma hku na shawng shaten shaga ya rit le, mying. Mama na shaga mying gaw Marip sha re, Marip Nan Shawng nga ai. Chyoi pra mying gaw Karalai nga ai. Man maw, Mawinchi gaw na re. Oh, Mawinchi gaw na she re nga i. Re yang, mama gaw ya ndai gaw lit magam gun gaw nga hpe chye lu ai le. I re yang gaw, ndai gaw, mama gaw hpa lit magam hpe gun gaw kun? Ya, law law se gaw, ndai hta gaw, gaw di ni hpe di ga yu nga ai. Re yang nga, Madu ni gaw ndai lani mi lani mi na shanhte na chingzia hte i, kyu hpyi ten nga ai, sha ten nga ai, hkring sa ai ten nga ai, dai ni gaw nga ai, shanhte galaw hkawm sa ai i, dan e shanhte na hkamja lam na matu galaw ai, licing hkan ni hpa ni mung dan e aten ni mung nga nga ai. Yan jawng ndai gaw, Hpung mung e i, Hpung hkum sangka hpe hkap la na rim jaw gaw, jahpawt de gaw, anhte ni ning ndai gaw nga ai Christian i, Catholic ni gaw, chyam mi gaw misa galaw ai, hkying 10 gaw yang rosary hti ai, hkying 11 gaw nga yang gaw, shani i, Angelus ndai gaw su ai, dan na, shana de hkying 2 gaw yang, chyum pra hkum sin ai, dan e lamang ma nga ai. Dan e sha, adai ni hpe lai i, shanhte na myit hte hkamja lam na matu hte matut mahkai di na gaw, galaw shakut ya taw nga ai. Ndai adai ni hpe gaw i, malu masha hte seng na gaw, gara hku masha ni garum ya ni mung nga na re le i? Lu matu ni shani shagu ma nga yang gaw, ndai i e mum sa majaw, ndai na yawng a majaw hte ma, lu shani gaw, chyam mi gaw yawm wa ai gaw nga ai rai timung, prat tup dai hku sa garum ai ni mung nga ai. Prat tup na matu alu. Alu sa garum ai ni mung nga ai. Oh, hkak sai la, rai yang gaw. Ndai gaw sa nga mayu nga yang i e, kaning re ni hpe hkap la ai kun dai ma chye lu. Ndai gaw sa nga mayu nga yang gaw, asak 70 hpring ra na, dingdang gaw, tinang hkum tinang i, lu galaw ai ni, shamu shamawt na lu galaw, naw lu galaw ai ni hpe gaw hkap la na hku, dai hku tawn da rai timung, chu yin hte majaw i, hkamja lam grai n nga ai, yu lakawn ai masha ni grai n nga ai nga yang, dai hku matut mahkai wa yang, chyam mi gaw anhte mamat ni hku na, chyam mi hkrum la ai, hkap la ai. Rai sa la, dai hkak sa. Dai yang, ama hku na ma lai shakam dat ai ni hpe, dai hku matut mahkai mai lam ni ma, chyam mi naw tsun dan ai rai. Anhte ning dai dinggai dingla i, yu lakawn ai anhte ma, matut mahkai mayu wa yang gaw, anhte na hkan gaw le, bubwa yeiktha Ting Chu La, Yangon myu gaw nga ai, na gaw mai matut mahkai wa ai. Kaja nga i? Kaja nga ai. Mying kaning nga gu na le? Anang ngu ai, Anang. Oh, Anang. Grau na ta? Pu ta gaw na le, pu ta gaw, oh, pu ta gaw na Anang i. Pu ta gaw na re di mu, anhte, to se. Cheng num ga de nga le. Cheng num ga de nga. Oh, cheng num ga na. Awa gaw hpyen la de na, hpyen la de ku, awa gaw hkan mat de le. Hkan mat se, hto sam mung gaw nga mat de. Ya, nang gaw galai, galai du da? Nang gaw 9 ning de sai. Oh, 9 ning, 9 ning. Nang gaw nga pyaw i? Grai pyaw dik, pyaw dik, pyaw dik. Hpa mung galaw ra gaw i. Yup dat, akyu hpyi dat, sha dat, dai hku sha re, hka shin dat, dai hku, dai sha, dai sha nga gaw. Dai majaw ya, grai san tsawm gaw nga. Rai. Grai san, shaman chyeju jaw ai. Shi rai, shi rai, shi rai. E le ngai gaw, nang gaw dai hku wa hkring nga byin shadu wa. Ngai gaw amu sa, Dai ngai hpe dai kaji ai shadu ya, 70 de asak gaw, 70 sai gaw. Oh, dai majaw. 70 nga wa grai naw, grai naw tsawm taw nga. Dai ram asak rai timung, adwi gaw, ya na, dai ram san san rai taw, hkra hkra hku nga wa. Oh, mama e, ngai 58 ning, shaloi dai li hpyat mat dai, ndai maga dai li hpyat mat dai, ndai gaw du sa wa dai, loi wi a she, ndai gaw pu la ai gaw, pu na she, ndai gaw, hpang hte gaw, ndai gaw, dum na she, ndai gaw, moi ngai, ndai gaw, tin nan lung shi ai gaw, dai yang gaw, tin nan lung shi, ndai nga ai gaw, chye chyu lu re. 79 ning kaning kaw na yaw, nang gaw, nang nga ai chye gaw, dam yaw, ndai gaw, ngai, ndai gaw wa nga na ngu ngai, kan hku byin di, mu di, myit da, mahkawn ji, mahkawn kaba, ndai hku nga na she, ndai gaw sa wa re. Ya, nang gaw, adwi ni yawng marai gade ram rai rai. Lasa jan ai law, la ni gaw ne, dan, num law, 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 law. Da gaw gaw yawng yawng wa, jawng wa rai nga i ai. Buddha bada ni ya mana. Mung sara shagu gaw na rai. Sara shagu rai rai. Ya hkrat sai, ya hkrat sai. Shaman chyeju laksan rai lu. Rai rai, laksan rai. Nga, rai, i ai. Rai, rai. Sister, မင်္ဂလာပါ။ မင်္ဂလာပါ Sister။ နေကောင်းလား Sister။ နေကောင်းတယ်။ ကျမတို့က ဒီ Radio Veritas ကချင်အစီအစဉ်ကပါ။ ဒါ Sister နာမည်လည်း တစ်ချက်လောက် မိတ်ဆက်ပေးပါလား။ ဟုတ်ကဲ့ Sister Mary ချစ်ပါ။ ဟုတ်။ Sister က ဒီမှာ တာဝန်ကျတာပေါ့နော်။ ဟုတ်တယ် ဒီမှာ ရုံးခန်းအနေနဲ့ တာဝန်ကျတာပေါ့ နော်။ အဲ့ဆိုရင်တော့ ကွက်တိပဲ။ ဟုတ်။ ကျမတို့ ဒီ ဘိုးဘွားရိပ်သာနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့လေ Sister ကို မေးမြန်းချင်တာတွေ ရှိတယ်လို့ အဲ့ဒါ Sister ဒီ ဘိုးဘွားရိပ်သာကို ဘယ်ချိန်ကစပြီးတော့ စတင်ပြီးတော့ ဖွင့်လှစ်တာလဲလို့။ ဟုတ်ကဲ့။ 1898 နိုဝင်ဘာ 21 မှာပေါ့နော်။ ဟုတ် ဟုတ်။ အဲ့ချိန်မှာ အခုဆိုလို့ရှိရင် 125 နှစ် ပြည့်သွားပြီပေါ့နော်။ အိုး ဟုတ်ပါ။ မနှစ်တုန်းကပဲ ဟို Jubilee ပွဲ ကျင်းပကြတယ်။ အိုး Jubilee ပွဲ ပြီးသွားပြီ။ ဟုတ်ကဲ့။ အော် ဟုတ်ပြီ။ အဲ့ဆိုရင် Sister ဒီကျောင်းဖွင့်ရခြင်းရဲ့ ရည်ရွယ်ချက်တွေလည်း သိပါရစေ။ ဟုတ်ပါပြီ။ ရည်ရွယ်ချက်ကတော့ ဒီ မြန်မာတစ်နိုင်ငံလုံးမှာရှိတဲ့ ဟို ခိုကိုးရာမဲ့ ဘိုးဘွားတွေပေါ့ နော်။ ဟုတ်ကဲ့။ လူမျိုးဘာသာမရွေးပေါ့။ အဲ့ဒါ သူတို့ရဲ့ ခိုကိုးရာမဲ့ ဘိုးဘွား လူမျိုးဘာသာမရွေး လက်ခံပေးတယ်။ အဓိကကတော့ သူတို့ရဲ့ ဟို စမျိုး နောက်ဆုံးအချိန်ပေါ့။ နောက်ဆုံးနေဝင်ချိန်မှာပေါ့နော်။ သူတို့ယုံကြည်တဲ့ဘာသာအတိုင်း ကောင်းကောင်းလေး ပြင်ဆင်နိုင်ဖို့အတွက်ပေါ့နော်။ ရည်ရွယ်ချက်က အရမ်းကောင်းတယ်။ အဲ့ဆို ဒီမှာက ဘယ်သူတွေလာနေလဲ။ အဲ့လိုမျိုး ကန့်သတ်တွေ ဘယ်လောက်ရှိလဲ ဆီဆဲ။ ဟုတ်ကဲ့။ ဘိုးဘွားဦးရေကတော့ 106 ဦးပေါ့။ အဘိုးက အိုး 100 အများကြီးပဲနော်။ 26၊ အဘွားက ယောက် 80။ အော် အော်၊ အဲ့ဒါ အဘွားပိုများတယ်။ များတယ်။ တစ်နိုင်ငံလုံးကပဲ ဘိုးဘွားတွေလာနေကြတယ်။ အများအားဖြင့် ရန်ကုန်ကများတယ်။ ဟုတ်ကဲ့။ ကောင်းပြီ။ အဲ့ဆိုတော့ တစ်နိုင်ငံလုံးက အကုန်လုံး ဘာလူမျိုးဘာသာမရွေးပေါ့နော်။ ဟုတ်ကဲ့။ အဲ့လိုမျိုး ဆီဆဲတို့ ပြုစုတယ်ဆိုတော့ ဒီမှာ တာဝန်ထမ်းဆောင်တဲ့ ဆီဆဲတွေက ဘယ်နှစ်ပါးလောက်ရှိလဲ။ အစ 25 ပါးလောက်ရှိတယ်။ ဝန်ထမ်းတွေကတော့ ဟို စမျိုးပေါ့။ 30 လောက်ရှိတယ်။ အယောက် 30။ ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့။ သူတို့ကတော့ အခုအချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ အရမ်းလိုအပ်တာပေါ့နော်။ ဟုတ်။ အဲလို အထူးသဖြင့် ဆေးဝါးခတွေပေါ့။ အကျွေးအမွေးအစားအသောက်တွေခါကျတော့ ဟို ပုံမှန်လေးတော့ ပြည့်နေတယ်။ ရှိရပါတော့။ ဒါပေမဲ့ ဒီဆေးဝါးခပေါ့။ ပြီးလို့ရှိရင် အထွေထွေသုံးအတွက်ပေါ့နော်။ ဟုတ်ကဲ့။ အဲ့ဒါတွေကလိုအပ်တယ်။ Ngai bai tatut yu mada shaloi gaw, manam hkrum tu ku sha nga yang gaw, asak kaba yang she ning nga bawng kata kaw sha nga ra yang gaw, shanhte na matu ma grai nan sha nga yang gaw, grai shanhte na myit ma shanhte grai sin hkam la ra. E, mu yang anhte ning dem gaw gup yin kaw nga taw nga ma ma ni ma, ning dem nga E, kanau ni grai shanhte hpe grai lam woi madun la ra. Ning nga si kan bawng kaw nga na matu mung, shanhte na matu mung grai ra, grai shanhte mung shanhte gaw grai pyin sin la ra, anhte ma grai myit galu la, galu ya ra. E, n hkrum tu gaw, mana hkrum tu hkrum yang gaw shanhte na matu ma nan nan yang gaw grai yak ai nga ma nan na matu ma nan nan gaw grai yak ai. Raitim mung hpang de yang gaw shi hte shi Karai Kasang hte shanhte na background hte hkrum nna matut matut na hkai let galaw mat wa yang gaw shi hte shi lai wa Yawn hkyen shiga shana ya ga ai. Shawng de Manmaw prang Kadung Jau ginwang, Bum Kahtawng mare kaw nga lai wa ai, n nga mat sai, Salang Sumlut Gun Doi Gam hte Jan Maria Kaw Lu Hkanau yan a kasha, Jan Rosa Sumlut Hkawn Doi, Salang Sumlut Tu ni a kahpu, ya Mugawng Natji Kung sara seng kaw shanu nga ai, Shi Juspin Sumlut Seng Hkawn, Shi Lucia Sumlut Bawk Din, Salang Peter Sumlut Naw Tawng, Salang Pawlu Sumlut Doi La ni a chyeju madu chyinghkai kawa, kashu mali ni a kaji, Jan Maria Lama Kaw Lum a tsawra dik ai ningrum ningtau wa, Sara Yawsep Sumlut Gun Awng, asak 79 ning gaw, ndai December shata praw 3 ya shana hkying 9 minit 55 ten, Madu Yesu hta yup pyaw ban sa mat wa sai rai nna, shi a myit dum kyu hpyi poi lamang hpe, 2024 ning December shata 9 ya, Bat Langai ya jahpawt, Yangon mare kaba na, Myeni Kung kaw nga ai, Fatima nawku jawng hta jahpawt hkying 6 minit 30 ten, Misa hkungga nawng jau ya na re majaw, Sara Yawsep Sumlut Gun Awng a wenyi ngwi pyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu na matu, nawng ya ai Misa hkungga hta, sa du shanglawm akyu hpyi hkrum ya na hpe, hkungga let saw shaga shana dat ga ai. Saw shaga ai, Jan Maria Lama Kaw Lum hte nta masha ni. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tut nawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.